Ofiofi atu e tau fakaalofa ke he afiafi, hanei e tau vala tala tutupu ha tautolu. Fakamua, kua fiafia e tau tagata gahua fakatufono ha kua moua e tau totogi ha lautolu ke he aho i ne afi. Ko e Aho Ua ne kua lata ai ke totogi ke moua ai ka kua fai lekua ai ke he tau magaaho ne kua fakafano ai e tau tupe, mai he taha fale tupe ke he taha fale tupe, pihia mo e kehekehe e tau aho, ti nākai moua tuga mo e kua lata ki ai. Ka ko e aho i ne afi ne kua fakafano ai he faahi tanaki tupe e taha meli ke he tau tagata gahua, ke fakailoa ai kua fakafano tuai e tau tupe ke he pouli Pō Ua, ti amanaki ai ke moua e lautolu. Taha foki e ole ha lautolu ke he tau tagata ke fakakia kua hako nakai, mo e kua kitia foki nakai e tau tupe ne kua mutu ke he falu tau fakaholoaga ha lautolu ne kua fakatoka ai. Mailoga foki he faahi gahua kua fai tagata agaia ne nākai la taute ha lautolu a tau pepa tupe foou, mo e kua fakamanatu ai ki a lautolu ia, ke o atu mo e fakatū ai e tau pepa foou. Mo e fakailoa atu ai foki ke he faahi ne kua taute ai e tau totogi, ke maeke ke fakafano atu ai e tau totogi ki ai. Kua fakamolemole fakalahi ai e faahi gahua tanaki tupe ke he lekua ne kua tupu, ka e amanaki ni kaeke kua fai manatu tupetupe foki ha tagata ke matutaki atu fakahako a lautolu ke he faahi gahua, ke maeke a lautolu ke fai tauteaga ki ai. Amanaki ni a lautolu ke nākai fai lekua pehē nei foki ke he tau totogi ka hau, ke he aho 21 ia Me. Kua ua e faahi tapu nei he liu fakafoou ai e tau molī ke he malē vakalele, ha ko e tau fakatokaaga ke mumui tua ke he tau fakaholoaga he tau malē vakalele he lalolagi. Tokotolu e pulotu mai he Airways ha Niu Silani, ne kua gahua ke fakamaopoopo mo e fakamaumau oti e tau koloa nei. Talahau e takitaki ke he tau fakaholoaga he malē vakalele ko Bill McGregor, ko e tau gahua ke he tau molī he malē vakalele, kua fa mahani ke fai tagata ka hake mai lagataha he 6 e mahina. Ko e tau molī nei ne kua lahi e mahuiga ke lata mo e fakaaogaaga, kaeke kua hoko mai e tau vakalele ke he motu, mua atu ke he tau magaaho ka pouli ai. Nākai pehē kua amanaki e tau vakalele ke o mai ka pō, ka kua talahau e ia taute ni ke mau amanaki kaeke kua fai kua hoko mai ha ko e falu a tau lekua. Molea e 100 e molī ke he malē vakalele, mo e kehekehe e tau fakaaogaaga, ti talahau e ia, kua fiafia ha lautolu faahi gahua, ha kua oti he magaaho nei, he mau maopoopo, to fakatumau ni a lautolu ke fakakia ke he tau tau takitaha, kaeke ni kua fai ne kua lata ke hiki to taute pihia. Ko e tau fakaholoaga foki, onoono atu ki mua, he talahau e ia ke he tau 2016, ke liu vali fakafoou ai e malē vakalele. Ko e taha matagahua foki, ke ati hake ai, ke fakatokoluga e fale taoa, ke maeke ai ke kitia e laulahi he malē vakalele. Amanaki foki a lautolu ke hoko mai e taha vakalele, ke fakataitai ko e gahua mitaki nakai e tau molī ke he malē vakalele, ka hoko mai ai he aho 13 ia Me. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa he faahi gahua moua mo e fakafano fekau falu a tau lekua ke he ha lautolu a tau fakaholoaga he initanete. Ne fai aho he lali ke kitia ko e ha falu a tau meli hila ne kua nākai moua mai i fafo po ke maeke ke fakafano i fafo he tau gahua he tau meli fakatufono. Ko e tau lekua kua fakakite foki e tau manatu ha lautolu ne kua fakaaoga, kua lahi e eto he tau fakaholoaga initanete. Ka ko e mena ia ne kua fakatoka ai he faahi gahua moua mo e fakafano fekau ke he aho nei, ke taha e tulā ke gahua mo e fai onoonoaga ke he tau fakaholoaga initanete ha lautolu. Kua manako a lautolu ke liuaki e tau fakaholoaga initanete fakatufono ke he tuaga kua hagahaga mitaki, ke maeke ke fakaaoga ai he tau tagata gahua. Ko e faahi tapu nei ne kua fakatūtū ai he faahi malolō hila falu koloa foou, ko e tau pou molī holo he malolō he lā. Talahau e takitaki he faahi malolō hila ko Speedo Hetutū, ko e fakaholoaga nei kua omoi lahi ai e matua palemia ki ai i lalo hifo he matagahua EDF 10, mo e fakatokaaga ke moua mai fā e pou hila ke fakatūtū ke he tau matakavi kehekehe ke he loto taone ko Alofi, ke fakataitai ai fakamua. Fā e molī ne kua amanaki ke tuku. Ua e mena kua tuku hake, taha e faahi mua i Alofi, faahi mua he Ekalesia Alofi, taha foki he aoga tokoluga, ke lata ia ma e onoonoaga he tau tagata, ti pihia foki ni ma e ha lautolu ka ha kitekite. Ua e molī ne toe, taha ke lata ma e malē vakalele, e taha mogo ia ke he mafega hala i Kaimiti. Nākai tau mukamuka e tau molī nei, ka e amanaki to tukutuku hifo e tua ke he fakaaogaaga he tau malolō tāvili mai he tau lolo oela. Ko e taha e molī ko e fuafua ki ai ko e 3,000 tālā. Ti ko e fā ia, vahāloto he 10 ke 15,000 tālā he tau tupe ke totogi ke he tau molī nei ke ta mai. Tau uka e tau molī pehē nei. Nākai ni ke he tau tolo motu ka e pihia e nofoaga he magaaho nei ke he tau fakatau ke he tau molī ne moua e malolō mai he lā. Ko e malolō, ko e ka ha ha i ai e tau fua, vaha, ko e 30 e watt. Kaeke kua fai fua molī a tau he kaina ka ha ne fai ne i kelekele he 40 watt. E, ti fuafua ko e puho he mogo ia ka ha. Ka ko e vahā nei, ka ha i ai e tau reflector, ke maeke ka ke fakamaama atu e fua molī ka pehē maama ka e 30 watt e malolō he tau fua molī nei, ti maeke a lautolu ke moui mai he magaaho ka tō e lā, ti pihia foki ni ka hake mai e lā he mogo pogipogi. Ko e voltage ne gahua ki ai ko e malolō ko e 32 e volt. Mai he tau puha hila, tolu e puha hila i ne toka i luga, ne charge ka ha he lā e tau panel, ti pihia foki ni ke store e malolō i loto he tau puha hila, ke fakaaoga he pō ka mo e gahua i fila ai. Ko e fulufuluola he tau molī nei he onoono ki ai mo e ha lautolu foki ni ka ha foliga mai, mo e ha lautolu a tau maama. Ha ko e mena ha i ai, ai ko e maama vilivili ka ke he mena nei tuga e tau molī street light mo nei, ka e maama loa ki kelekele. Liga ai fakatali foki ni ke mole ka ha e lima e tau. Ka e kaeke ni kua kitia e tau matakavi ne nākai la fai molī, ke fakamaama ke he tau matakavi ia mua atu ke he faahi turisi. E, ti liga to kumi mo e ha ke tamai tuga e tau hala tahi ne uka ke moua e tau hila ki ai. Ka ko e mena ha ha i ai foki ni ka ha e puipuiaga ke lata ia mo e tau mao mai tahi. Ke tamai e tau molī ka ha ne maeke ke, ne matolu e tau lapatoa, ke ua malona vave ka. Ko e manako foki he faahi gahua ke lagomatai he tau tagata ke leveki atu ke he tau koloa nei. Taha foki e fakaholoaga he talahau mai e lautolu i lalo he faahi EDF 10, ne kua amanaki foki ke fakaaoga ai e tau lapa hio tavili malolō mai he lā, ke fakagahua aki ai e tau pamu vai ke he motu, amanaki kamata he tau magaaho i mua. Ko e taha ni a vala nei he tau gahua, ke lata mo e onoonoaga ke he falu puhala tavili malolō hila foki. Kua mole e ua e faahi tapu he mole atu ai e tau fakafiafia taonaga tufuga fakamotu, mo e fai magaaho ai ke liu onoono ke he mahuiga he kau fakalataha. Ko e fakaholoaga nei ne kamata he tau 2009, ha ko e manako ke taute taha matagahua ke tamai aki e tau Niue he tau motu kehe ke kau fakalataha, mo e fakafiafia ke he tau tāoga he motu, ke he tau aga mo e tau tufuga fakamotu. Mailoga ai foki e tū hagahaga kelea he puke tagata he motu mo e tau talahauaga foki ke he mahuiga, mo e kua lata ke fai matutakiaga ke taofi mo e fakamalolō e tau aga fakamotu Niue. Kitia tokologa a lautolu ne hoko mai ke lata mo e fakafiafiaaga he tau nei, kua maeke ke fakamanatu mo e kau fakalataha ke he tau feua tuga e tau lalaga kato, tau feua sipote fakamotu, pihia ke he tau puhala tā ukulele. Ko e taha fakaakoaga ne tokologa e tau tagata i ai, ko e vali ie, ko e tie-dye, lahi e fulufuluola ha kua maeke e tagata ke fakaako, mo e fakataitai, mo e uta foki ni he tagata haana koloa ne kua talaga. Kua ha i ai foki e tau fakaholoaga tā fakatino, ko e taha fakaholoaga foou foki, ko e tā fakatino katuni, po ke tau animations. Ko e tau fakatātā foki he tau fifine ke he fale i Makini. Kua tokologa ne kua o atu ai ke lagomatai foki ke fakatau ha lautolu a tau kai ne fakafua. Ka kua fakatutala ai mo e falu a tau fenoga o mai, hagaao ia ke he ha lautolu a tau manatu ke he taonaga tufuga fakamotu ha Niue, mo e manako ha lautolu ke o mai ke he motu. Kakano ne hoko mai au ke he motu ke he magaaho nai, ke tamai ha ko e tau mokopuna ne o ke he aoga Favona, mo e matakau ia. Ke taute ha lautolu a tau fakafiafia, ke lata mo e motu ke he magaaho nai. Tau mena kehekehe ne kitia e au he hau, ko e loga e tau gahua kehekehe ke he motu, o atu a mautolu evaeva, fakakitekite ke he tau fanau ha mautolu ne o mai mo mautolu, to lahi e fiafia ha lautolu he kitia ko e pihia e tau gahua he motu, ke iloa e lautolu mo e mailoga to hoko ke liliu mai a noa i a ka lalahi. Fiafia lahi au ke he tau fakafiafia tino, ke lologo, koli, kalaga, mo e lagomatai lahi ke fakaako fakalahi ke he tau fanau, ke moua e lautolu e aga fakamotu. Ko e taha fakaholoaga ke he onoono haaku ki ai, kua malikiti ki mua e tau gahua, po ke tau feua he tau Niue ne taute ke he motu nei. Ke amaamanaki lahi foki au ka ha kaeke ke liu foki ke taute e tau gahua mahuiga pehē nei. Maeke ke liu mai ki Niue, ke ati hake foki e tau manamanatuaga he tau fanau, ke muitua e aga fakamotu. Mo e taute ke he tau gahua kua mau amanaki e tau momoui ha lautolu ki ai. Ko e haaku hoko mai ke he motu, hau au ke tamai he hakeaga haaku mo e aoga Favona. Mo e o mai ni mo e tau fanau ne o he aoga Favona. Ke support a lautolu, mo e lagomatai ki a lautolu. Ha kua to lahi e mahuiga e o mai ha lautolu ke he motu nei ha tautolu. To lahi e fiafia he loto haaku he kitia e tau fakaholoaga kua mua atu e mahuiga. Ti manamanatu au ke o mai fakamua ke he tau mena he tau tupuna. Ha matutaki lahi mai ti hoko mai ke he magaaho nei, ke he tau tunu paku, he tau ika, he tau punu, he tau fuafuti. To lahi e manu ni ke kai fuafuti tunu paku ke punu. To lahi e loga e tau onoonoaga ke he tau mena kehekehe kua fakakite ai, kua onoono ki ai, ka e taha mena ne onoono fakalahi ki ai ko e matutakiaga. Matutakiaga mai he tau mamatua tuai, fakaholo agaia ka ha ke matutaki ki ai mai he tau atuhau nei, mo e tapiki mau ki ai e tau utaaga mo e tau gahuaaga he tau mamatua tuai. Kitia ni ka ha e mena fai mena e lafi ki luga ka e mahuiga. Ke onoono e mau agaia falu a aga motu. E tau tauteaga mena he tau mamatua e vahā ha tautolu. Ko e Aho Falaile he faahi tapu kua mole atu ne liliu atu ai e tau fenoga fakahikuhiku ne o mai pauaki ma e taonaga, mo e amanaki atu ke fakaholo mai mitaki ke lata mo e ua e tau i mua. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke o atu ke he aho fakatātā he maaga ko Makefu ka fakahoko ai ke he Aho Faiumu. Ai nimo ai foki falu a tau feua pelē touch he Aho Faiumu, mo e amanaki foki ke monuina e aho he tau fanau, ke lata mo e tau fanau pihia foki mo e aho tau matua fifine. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia pehē nei.